Yawi yawas nezhem taqsiṭ n Mḥend d Mhenna. Yawi yawa teẓrem zgan dima d čaqlala. Yawi yawas nezhem taqsiṭ n Mḥend d Mhenna. Yawi yawa teẓrem zgan dima d čaqlala. Neɛya ccwal akked Rebbi, ǧǧet-aɣ trankil. Mḥend iḥemmel Hniya, yettawi lewhi s wallen, iɛuss igenni lqaɛa, ulac anwa i s-izemren. Ulac anwa i s-izemren. Mhenna yakk d Ḥlima, yezga ccwal gar-asen, dirunjin akk lḥuma, ṣṣbeḥ meddi di bagaren. Yawi yawas nezhem taqsiṭ n Mḥend d Mhenna. Yawi yawa teẓrem zgan dima d čaqlala. Čaqlala. Amer ken-isɛid Rebbi, ad teqqimem tranquille, neɛya deg-wen akked Rebbi, wah, wah. Lḥusin akurduni, d axeddam klasiti, yettlusu aṭabelyi, iɛuss akk akarṭyi. Iɛuss akk akarṭyi. Ḥuda tezga deg uxxam, tɛuss tbeddel fell-as, tɛenni la tessaram, ncallah ad tecbu di zyan. Imimbeḥ, aya ḥurya neɣ ala? Yawi yawas nezhem taqsiṭ n Mḥend d Mhenna. Yawi yawa teẓrem zgan dima d čaqlala. Mḥend uccen. Atixa kan tixrabḥa. Mḥiḥi tubiti yebɣa, ssnem ad myezwaǧen, xeddim-is d isefra, terṣa tayri gar-asen. Ad tezweǧ tubbit. nessaram d lewqam, am ass-a tefju fell-as, i tebɣuḍ ɣezzif d aṭlam, u leqrar ad yali wass. Ad yali wass, ncallah. Yawi yawas nezhem taqsiṭ n Mḥend d Mhenna. Yawi yawa teẓrem zgan dima d čaqlala. Yawi yawas nezhem taqsiṭ n Mḥend d Mhenna. Yawi yawa teẓrem zgan dima d čaqlala. Čaqlala. A baba, ala, i necdeɣ ikesmen, acḥal kan ur beddel ara ɣer lmakla di ṭṭabel. Irbeḥ a Mini, ḥesbeɣ ad cucceɣ. I ṣṣeḥ a yemma, iserwa-yaɣ libaṭel, maqarun, lɛades, lubyan. Ini-as, ad ɣ-d-yebdel cwiya imensi akkagi. Ih, sɛan lḥeqq, ih. Beddel-asen-d ciṭ imensi, awi-asen-d ciṭ n weksum. Amek ad beddleɣ imensi akken tetten medden kan i tettettem? Ur sɛiɣ ara ɣur-i, ɛni ad zzenzeɣ iman-iw? Ihi zzux kan n wawal. Aql-i xeddmeɣ di ccarika, aql-i xeddmeɣ di ccarika, acemma ur d-iban fell-ak. Ulac ɣur-i, ur d-xellṣeɣ ara, ɛawed awiɣ, ad teqqimem ad teččem akken tetten medden, c'est tout. Ctak leɛyaḍ-agi, acimi akka les problèmes-agi i txeddmeḍ akka a Ḥlima, kemm d warraw-im? Eh, axaṭer zzux ur t-teǧǧiḍ ara. Anda llan les sordines wakken ad wen-d-awiɣ? Twalaḍ akka? Ẓeddeč akkin-i. Ax, awi-as-d i tubbit acu tebɣa. Ah, acu d-tekkaḍ akka di? Imawlan-iw i t-yefkan, imi akka i d-usan tikkelt-nni taneggarut. Ah, yerbeḥ, d'accord. Acu tebɣiḍ ad d-awiɣ a tubbit? Je crois. Tewwiḍ tasa, les entrecôtes. Steak, steak. Ah, ma ɛziz. Buzelluf. Buzelluf. Ḥemmleɣ buzelluf. Keččini acu ay d-awiɣ a Mini? Buzelluf, buzelluf. Buzelluf. Yak maḥlah. Nnan-ak-d awi-d buzelluf, awi-d buzelluf. Ay axxam n buzelluf, ad awen-d-awiɣ buzelluf. Ḥareɣ melmi ad yali wass, wačči way, ama neɣ ilaq ad tekkreḍ zik. Ad tekkiḍ taṣebḥit ad tekkiḍ. Ass-a lḥeqq ilaq ad tekkreḍ zik, ad t-id-tawiḍ ay buzelluf yettɛeṭṭil i tiwwi. Ad ruḥeɣ ad ṭṭseɣ tura axir. Eh, kker zik zik, a ḥader. Eh, ṭṭes, ṭṭes. Wačči, way, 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 wačči, way, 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 wačči. Ad ṭṭseɣ tisebbaḍin. Ah, mazal ttsemmireɣ snat tqejjirin, tura daɣen ad tsemmireɣ rebɛa tqejjirin. Ass-agi rebḥeɣ ass-agi. Lɛeslama-nwen a tarbaɛt. A ɣur-k ihi, a si baba-k ma yella i yesɛan lmerkub, ad t-id-iceggeɛ ad t-semmreɣ. Ad k-qqaren ur tserriḥen ara idrimen. Ur sɛan rriḥa. A Lḥus, kečč akka i yesmmren imerkuben. Iɛǧeb-ak lḥal, yelha amek i tsemmreḍ? Hḍer ḥma Ṛebbi mi tewwḍeḍ ɣer wannect-agi. A tura ruḥent-iyi-d les idées, mazal ttsemmireɣ kan snat tqejjirin, tura rebɛa. Aql-i ttwaliɣ. A ɣur-k ihi a Belqader tameddit, ah? Ceggɛet, ceggɛet, win yesɛan lmerkub, ceggɛet-it. Xaṭi, a Lḥusin, xaṭi, xaṭi. Ala, ala, ur qbileɣ ara lecɣal-agi. Amerkub-agi d-mugreɣ-k, tzenqireḍ, syagi i yeffeɣ, neɣ ala? Iyah. Ha? Syagi kan, ur k-yeɛǧib ara, twalaḍ amek i t-semmreɣ? Ad tsemmireḍ aɣyul, a Lḥus. Ad tsemmireɣ, eh. Ma yella wi tessneḍ akka yesɛa aɣyul, ceggeɛ-it-id ad t-semmreɣ. A Lḥusin, nekk ur qbileɣ ara. Le règlement intérieur yenna-d interdit i lecɣal-agi, a Lḥusin. Ah, d tismin i d-iheddren a Mhenna. Ad xedmeɣ ayen i yi-yehwan. Acu d takka d tismin a Lḥusin? Ay sfuḥ takarti a Lḥusin, ur qebbleɣ ara. A Mḥend, d lɛib fell-ak. Dagi teqqimeḍ ur tezmireḍ ara tɛeggeḍ fell-as. A Lḥusin, lukan ad txedmeḍ lkuri mačči axir-ak? Ama yehwa-yi ad xedmeɣ agaṛaj, yerna ulac wi yi-ttalasen ad xedmeɣ agaṛaj, ad ttsemmireɣ imerkuben. Ya, ama tebɣiḍ ad tsemmreḍ imerkuben, ṣubb s iɣẓer-in akkin, ruḥ ad tsemmreḍ iɣyal neɣ awi-ten s aṣalu ɣer wexxam-ik. A baba-k ad xedmeɣ dagi, à l'extérieur à l'intérieur, ulac wa yi-ssufɣen. Atan ihi, nniɣ-ak, nniɣ-ak-t-id. A Mḥend, leɛnaya-k, yya awi-yi ɣer ssuq ad d-qḍuɣ. Nekk ass-agi mačči d axeddam, ur ttṣubbuɣ ara ar ssuq. Ala a Mḥend, nniɣ-ak awi-yi, mačči nniɣ-ak ma txedmeḍ. Awi-yi ɣer ssuq ad d-qḍuɣ, yerna ḥqer bardak xelṣeɣ-d lqahwa sɣur-i. Ẓer lqahwa-inek, ttesseɣ-tt am akken d lgudṛu nekk yid-k. Mais maɛlic ad k-awiɣ. Ad k-ibarek Ṛebbi. Mazal Mḥiḥi-inu ad igerrez, acebḥan-inu, abaḥan-iw, ad s-zewǧeɣ, ad ferḥeɣ yes-s, ad yaf kan ciṭ n lxedma, s wass ara igerrez. Ɛni yella wacban Mḥiḥi-inu? Ah, medden 10, medden 10 n warraw-nsen yerna gerrzen-ten akk. Nekkini, ciṭ-aki n Mḥiḥi ibar fell-i. Ad d-wteɣ arma igerrez. Yerna acu yuɣen axxam-agi-inu? Attan ddunit d tabaḥant. Ha? Argaz yesɛa ttawil, yesɛa kullec. Ayɣer akka ur ttgerrizeɣ ara mmi? Xas akka yettnaɣ kul ass ɣef lxedma. Ad ɛeddiɣ ad ssiwleɣ i Mḥend. Ad ɣ-d-yawi ciṭuḥ n dewwara. Wissen anda akka yedda. Mḥend uccen, Mḥend uccen, Mḥend uccen. Anda akka telliḍ a Mḥend-iw? Ya Ṛebbi d lxir kan. Ncallah d lxir a Mḥend. Alu. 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 A Mḥend. Anɛam a Mhenni. A lxir. Anda akka tella? A lḥu ɣer uxeddim. Idda-yi di Mhenni. Ah, yečča kucabuṛ kunna, tezga-d Mhenni, ur zmireɣ ad tferqeɣ. Nniɣ, ah, jbed kan ciṭuḥ iman-ik. Ḥwaǧeɣ ara ɣ-d-isel. Awi-yaɣ-d ciṭuḥ n dewwar i tmeddit-agi. Ɛni, ameɛna, muqel ciṭuḥ n wucrimanen. Mačči ad k-id-kellxen. Mi d-ruḥeɣ ad t-id-awiɣ. Ruḥ, ruḥ. Gerrez-aɣ-d, gerrez-aɣ-d 2 kilu neɣ 3 kilu, ad t-newwet tameddit-agi. Ruḥ. Yeffeɣ-ikem uɣbel, y a pas de problème. D'accord, mi d-usiɣ ad d-gluɣ yis. Ruḥ di lehna. Aya, bye bye. Ag Ṛebbi d lxir a Mḥend. Ad lxir kan, a Mhenna. Ur k-d-yessawal nak? D Hniya i d-yennan, ad as-d-awiɣ ddewwara. Ha, ddewwara, ih, lɛali. Ula kan Ḥlima, ad nak awi-yi-d buzelluf. Ih, yella. Meqqar yefka-k-id Ṛebbi, ad ndukkel, kečč ad d-tawiḍ ddewwara, nekk ad d-awiɣ buzelluf. Aya ad tt-nwet s ddewwara buzelluf, tikkelt-agi. Ah, tikkelt-agi ad tt-nexdem tikkelt. Awa d mmi-s n tfamilt keččini. Ah, obligé. Acḥal ad nruḥ, acḥal ad nruḥ. Ad nruḥ, ih. D'accord. Ass-agi ad sen-gerrzeɣ imensi abaḥan, i Mḥiḥi-inu, i ccuq-iw, ad s-rnuɣ i Mḥend-iw. D ayagi kan i bɣiɣ ad yeḍru ass-agi. Ass-agi ferḥeɣ ur ẓriɣ ara ayɣer. Ih. Ay, wacku cnan deg frigidaire-agi? Kcem ar daxel-is, kcem. Icka ɣ-tṣewwi. Ass-agi ad tewteḍ buzelluf. Yah. D leqlud-ihin. Ay, ay, ma rniɣ taɛḍuṭ n uqerruy-iw, ɛni qlun d buzelluf? Ik ɣila qlun-d. Buzelluf, ad tzelfeḍ, après ad tṣebbeḍ. Lmuhim, ad yub neɣ ad yecri neɣ ad yecwi, lmuhim ad t-id-yawi baba. Ruḥ tura di sehla, ṭṭef d amejya, tmerṣeḍ, ruḥ. Ay, yemma, yemma. Ya, a Mḥend. Ah. Nniɣ-ak. Acu? Yak ɛerḍeɣ lqahwa, kra ixelṣ lqahwa, ass-agi ad tesweḍ lqahwa ɣer Si Lkennur, jamais teswiḍ-tt di ddunit-ik. Ɛeddan-d 100 lqahwa, ɣef i d-nɛedda textareḍ tagi, ɣef wacu? Awa, tagi d lḥaǧa nniḍen, ssneɣ-ten dagi, d arrac lɛali. Ya. Yak uqbel nruḥ ad d-awiḍ ddewwar akka d-awi abuzluf, ad nesqahwi, nqeṣṣer cwiṭ, après nruḥ, d aya. Ad txellṣeḍ ihi. Akka ara ixelṣ, yak. Ruḥ, lḥu. Ah, wagi d ccɣel a Mhenna, wagi. Nniɣ-ak a Mḥend, nniɣ-ak ad k-awiɣ lqahwa n Ɛebdennur, ur ttendemmayeḍ ara a Mḥend. Ad tesweḍ un café bien serré, lmux-ik ad d-isirri. Ala, ad iqqim kan akka isirri lmux-iw, c'est pas la peine ad d-isirri. Ẓriɣ yiwet lḥaǧa, lqahwa sew-itt dagi neɣ sew-itt anda i k-yehwa teqqim d lqahwa. Axaṭer temxallaf, mais lqahwa n Ɛebdennur spécial. Ya. Lɛali, lɛali ur ttendemmayeḍ ara. Wa Ɛebdennur. Wa Ɛebdennur. Wala. Aya ziɣ akken ẓer ma tɛeggizeḍ ara. Ya, slama si Dda Mhenna, ya, slama-nwen. Slama. Mṛeḥba yes-wen ar ɣur-neɣ. Ṣaḥit. Ya, Ṛebbi. Acḥal akka d-tɛeddaḍ ara a Dda Mhenna? Ayen, hada d axeddim nxeddem, mbeɛd ixeddem ciṭuḥ ur ttwaɛiɣ ara. Kan Ṛebbi ǧǧa ur txeddmeḍ ara. Ayen, anda akka ad txedmeḍ latay, Allah ibarek. Akka a Dda Mhenna, akka obligé, lqahwa, latay, ayefki, axxam, Allah terwiḍ, les croissants, les petits pains, les sucres. A mmi ufiɣ iman-iw akka cuffeɣ. Kayen Ṛebbi, kayen Ṛebbi. Daymi aɛebbuḍ-ik yuɣal ccɣel chambre à air. Kaya argaz lɛali, d chambre à air, keččini d abextir, Allah ibarek, muḥṭwin. Zga kiki, ttḥadar. Aneɛam a Dda Mhenna, acu awen-d-awiɣ? Nniɣ-ak a Nur, ass-agi zad d acu ara ɣ-d-tawiḍ? Ad d-tawiḍ un café. Ternuḍ-iyi-d un jus, ternuḍ-iyi-d akerbaṣu, ternuḍ-iyi-d un pain choco, ternuḍ-iyi-d jbayar, bakruki. I lukan ad s-ternuḍ yiwet n tmeqruṭ mačči xir? Rnu tameqruṭ. Ṣafi sebɛa leḥwayeǧ. Yerbeḥ, ica argaz lɛali. Tawi-d lqahwa. Qahwa, ṣafi tmanya leḥwayeǧ. A Si Lkennur, rǧa, rǧa. Awi-yas-d akken i yi-d-tewwiḍ nekki, ur ssiwa ara lqahwa weḥd. Tmanya leḥwayeǧ, ṣafi, keččini, fois deux, ṣafi 16 leḥwayeǧ. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Yerbeḥ a Dda Mhenna, yerbeḥ. Normalement, cwiṭ ffɣeɣ d akunṭabl, mačči d aqehwaǧi. Ffɣeɣ d akunṭabl, lqahwi. Ruḥ kan. Yerbeḥ. Ruḥ kan a Si Lkennur. Neɣ ur ttendemmayeḍ ara. Commence à être tergagi. Ɣef acu? Ɣef acu? I ur txeddmeḍ ara s i tewwiḍ idrimen? Amek ur xeddmeɣ ara, atan gar ddunit, zelqeɣ-tt-id ṣṣbeḥ-agi, zelqeɣ-d Ḥlima, ruḥ. I ur teqqar ara tukreḍ Ḥlima? Akcem ara aɣbel, wagi d ccɣel-iw. Tura, Mḥend ad yesɛu problème akked Ḥlima. Ur tettɛawaḍ ara, xaṭi, akcem ara aɣbel. Kečč i yessnen akk li kecmeḍ ɣer tiṭucin-agi, ça va. Ssneɣ-as, ssneɣ-as i Ḥlima, ssneɣ-as. Ur tettqelliq ara akk iman-ik a Mḥend. Ttqelliq ara iman-ik a Mḥend. Ara tedduḍ yid-i? Allah ibarek. A Dda Mhenna. Voilà. Bu awal, une crème fraîche. Hati. Allah. Tiqehwin-nsent. Tiɣejwawin-nsent. Hati. Ṣaḥit, ṣaḥa. Hati. Voilà, a Dda Mhenna lɛali. Ṣaḥ. Di wɛada meqbul, Allah ibarek. Lxaǧ ṣɣir twaḍa. Ha. Hati. Hati. Ṣaḥit a Ɛebdennur. Ṣaḥa, ṣaḥa, a Dda Mhenna. Rebbi ad yeḥnek, Allah ibarek. Ulac, ur tessexṣareḍ ara a Si Lkennur. Rebbi yejzi-k lhan makya. Ulac acu i ken-ixuṣṣen? Ala, ala, yeɛṭik ṣṣeḥḥa a Ɛebdennur. Aya, ṣṣeḥḥa-nwen. Ṣaḥit. Nniɣ-ak-d ur ttendemmayeḍ ara. Wellah a Mhenna, ar lecɣal-agi ad twaliɣ, ar dagi zemren ad uɣal. Ya. Sew kan, sew. Sew kan, sew, sew. Sew, akcem ara aɣbel. Lhar siwa lqahwa ma swiɣ-tt. Sew kan i k-d-nniɣ, akcem ara aɣbel, aql-i dagi. Wellah lɛaḍim ar aql-i wehmeɣ di Mhenna d Mḥend. Ass-agi dɣa Mhenna ur d-iban ara, ur ẓriɣ ara ma d lehlak i yehlek neɣ d acu i t-yuɣen. Ad nestfak-agi tura. Atan. Ad nerǧu ma yella wara d-yasen. Nehar ad repéreɣ di likat cuma ad agar d awen qqimeɣ ad ẓreɣ wi iruḥen wi d-yuɣal. Atan anda yekcem Lḥasen. Ǧeɛda ẓriɣ ara, wellah ar ẓriɣ akk sani truḥem, wi iruḥen wi d-yuɣalen. Tura, am akken qqaren di lemtel, cwiṭ i terwiḥt, cwiṭ i tɛebbuḍt. Ulac tarwiḥt dagi. Tura ad ɛeddiɣ ad ruḥeɣ ad ččeɣ cwiṭ n weɣrum ɣef yiman-iw, mačči dagi ara qqimeɣ, lameɛna ugadeɣ ad d-adin, ad ukan teqreɛt n waman ulac-itt. Azwar kan akka ad kkseɣ aɣebbar. Ar tariḥt-agi sebbaḍen ur yi-tenɣ ara, ay ineɣ cwiṭ uɣebbar. Ad d-terr ad d-nderr ad nsew ciṭṭaḥ, ad nečč cwiṭ n weɣrum. Ad neḥlu cwiṭ, aha, aql-aɣ akkagi tura. Ad qqimeɣ cwiṭ, wellah, ad qqimeɣ kan xaṭer katcama-agi, weɛreḍ ad d-repéreḍ les deux côtés ɣef tikkelt. Akkagi meqqar ad ɛezgeɣ ad taseḍ tɛebbuḍt-iw. I win yesɛan isebbaḍen n plastik, lkawačču ad ten-id-yawi. Atan wwiɣ-d sselɛa, wwiɣ-d lxyaḍa. Ayya, wah. Yawi yawa ad nezhem taqsiṭ n Mḥend d Mhenna. Yawi yawa ad teẓrem zgan dima d čaqlala. Yawi yawa ad nezhem taqsiṭ n Mḥend d Mhenna. Yawi yawa ad teẓrem zgan dima d čaqlala. Nɣaya ccwal akked Rebbi, ǧǧet-aɣ tranquille. Mḥend iḥemmel hniya, yettawi lewhi s wallen, iɛuss igenni lqaɛa, ulac anwa i s-izemren. Ulac anwa i s-izemren. Mhenna yakk d Ḥlima, yezga ccwal gar-asen, dirunjin akk lḥuma, ṣṣbeḥ meddi d ibagaren. Yawi yawa ad nezhem taqsiṭ n Mḥend d Mhenna. Yawi yawa ad teẓrem zgan dima d čaqlala. Čaqlala. Amer ken-isɛid Rebbi, ad teqqimem tranquille, ad neɛya deg-wen akked Rebbi, wah, wah. Lḥusin akurduni, taxutam klasiti, ya, trusu aṭabelyi, iɛuss akk akarṭyi. Iɛuss akk akarṭyi. Ḥuta tezga deg uxxam, tɛuss tbeddel fell-as. Tɛenni la tessaram, ncallah ad tecbu di zya. Imi mliḥ, aya ḥurriya neɣ ala? Yawi yawa ad nezhem taqsiṭ n Mḥend d Mhenna. Yawi yawa ad teẓrem zgan dima d čaqlala. Mḥend uccen. Ṭixer kan, ṭixer Rebḥa. Mḥiḥi d Tubiti yebɣa, sselmadem yezwaǧen. Xeddim-is d isefra, terṣa tayri gar-asen. Ad tezweǧ Tubbit. I nessaram d lewqam, ma s-tefju fell-as. I tebɣuḍ ɣezzif d aṭlam, u leqrar ad yali wass. Ad yali wass, ncallah. Yawi yawa ad nezhem taqsiṭ n Mḥend d Mhenna. Yawi yawa ad teẓrem zgan dima d čaqlala. Yawi yawa ad nezhem taqsiṭ n Mḥend d Mhenna. Yawi yawa ad teẓrem zgan dima d čaqlala.